Bai manekat alaki, tabu i hit tapen sona he tnen aan Uisneno, nanete kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. Nuan neno i, Kuat Karena Tuhan, Mazmur 121. Aim alakit at onen. Am Uisneno, Ama abit neno tunan, amfe kai be'if matane, henati hai mihin ho aan, oke te hai mo'e mituin. Amin. Nuan neno i in nakan, hit be'ik ma hit matanek es Uisneno. Mazmur 121. Hit kius take bata 5. Uisneno mes anpanat ko anbi ho aom bian, henati naneo ma nahafo ko. Bai manekat alaki, tuaf es, hit tek in kanan ne Thomas, ansaksi nak on i: kalo ka Uisneno, au monik ka on fa i. Anbi neno-neno ahunut, au monik nahenu nok lasi-lasi amle'ut, onle mabanat, mauf tua, sinmakat, maktuta lasi, ma bian anten. Au aina, au ama, ma au olif tataf sin anek mae natuin au monik. Mes leka Uisneno antana kau neki in meusine, au monik nabain on. Atui Mazmur i, 121, ansaksi ma naton tob Israel nak, hit aneot ma hafot esle Uisneno. In hone tob Israel he namesep sin nekan, he anpules ma naliatas abalbalat. Sin saksi ma naton, hai moni on uf mese, ka natuin fa hai be'ik, hai matanek. Uisneno naklile nalali in manekan neu hai am baba sin. Neki sin anpoi nako pah Masir, anpafa sin ton 40 anbi pah snaen. Sin mes ka namen fa natuin manas in pinan, natuin Uisneno namafo sin neki ni nopel. Sin ka namtau fa mesokan, natuin Uisneno nahafo sin neki ni aij. Natuin Uisneno manekan, tob Israel anpoi sona nako ale susat ma maneat. Sin nisan ale kanan musu. Saksit ne Thomas ma atui Mazmur 121, anfe kit tenab feu. Tapesit hit monik neu Uisneno. Tanesab hit salit-salit sin anbi manekan Uisneno. Tamep hit ale kanan mepu ma sutais. Kaisa musaitan abalbalat fainekat ma in plenat. Ala natuin lasi nane ho moni of naklima anbi mesokan pah pinan. Amin. Aim alakit at onen. Am Uisneno, amhake mok kai. Natuin kalo ho ka mhake mok kai, hai mnao msa, hai mkai msa, ma hai molok amsa, lof ka maota fa. Mes kalo ho mhake mok kai, hai lalan monit lof nanaobon nok alekot. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi aom bian sin.